Liong rendot so, cukup iso. Liong rendot so, cukup iso. Liong rendot cukup iso. Asing aku. Asing aku, asing aku. Woi, asing aku, asing aku. Asing aku, asing aku. Kamis, 24 April 2014, pukul 4 lewat 3 menit, di Ramegilo, Desa Coal, Kecamatan Kuwus, Kabupaten Manggarai Barat, Provinsi Nusa Tenggara Timur.